Apuo rei va n sü kewa zhü zo, no rüdi ta nie mo, kecha chie kemhie, n du kemhie, kecha chie rei zotuo. Niepuu no dietho zo, n ki kezha chü zo, teisonhie theja kesa ngulieya. Hie se ketuo pete kha hie tsüshüya. Niepuu no kecha chie dietho si zo. Teiso ba hie metsü kezi pete rei, khrüthe menie ki rei mo ba nunu, n kekhrie ngu kemezhie zapu chüya. Niepuu no kecha chie dietho si zo. Niepuu no dietho zo, n ki kezha chü zo, teisonhie theja kesa ngulieya. Hie se ketuo pete kha hie tsüshüya. Niepuu no kecha chie dietho si zo. Kephouma va kenie nune kha keshü, n ruopfü rei teisonhie hie chatha. Kekuo pie hie kecü a rübei zo mo, kenuonhie rei theja pete zotuo. Niepuu no dietho zo, n ki kezha chü zo, teisonhie theja kesa ngulieya. Hie se ketuo pete kha hie tsüshüya. Niepuu no kecha chie dietho si zo. Kerüsuo, japie uko tsüketuo la, pete keze kenou rhelie di a bu Niepuu ki a mezhie molo shütuo mo. Teigei keba, hieko Niepuu Jihova, hieko chü rheikeshüu, hieko rüguo ze ketuou, mu hieko bu n theja, kevi khe pie hieko vie chü di, thie a ketso, cha hieko thetse nu, thechü hieko thetse nu tuo rei, no hieko rüguo ze tuokecü la, n pezie we kecü chatuo rei, keze di nuonuoko, khutone rhupfü di, n mhodzü nu, n rüsuokecü pete sünu rei, n thezieya we, n pezie thor we. Niepuu no, thie kijü, rületatuo di, no mharhüzhükecü, hako lekeshü ki, Niepuu no, hieko khrie, hieko ngumezhiekecüko, rükra pezha tha zo. Kekreilamonyü, hieko bu kataketuo, no sü medo mokecü la, n nuou Jisu Khrista bu, kijü a nu vor, sidi hieko kephoumamia, mia puopuo kecü, kephouma rhashüketuo la, Calvary Krus ki, pfü di hieko peteko, rhashütuo di, siashü, mu puo zha senhie, rheila shütaketuo, n die nu n ketho die nu thupie kezhü tuoi, puo rheila shüte, sidi, tsie ha Niepuu, puo n zatsa nu, hieko kevo merü bate. Themia kichüki depuo n pelelie di, la no khriekecü kesepie keba, kepelemia peteko la thechü kesepie keba nu votuo shi, hieko süsü mha puo pulieketuo ba mo, hieko ki zatie. Derei Niepuu, no peteko merü bakecü, süko la n pezie we. Hieko kelhou nu, hieko menuo di lhou laliro, rürei pie n tsüliro, no hieko kejo kephoumako, chakeshüko, phrakeshüko, no rünyülie di, vapie hieko tsütuo di no n die nu pushü. Themia kehoupuorei, tsie ha puotei kevi, haikecü, ze kesekeliemiako, Niepuu no hieko bu rüdipie n tsüshünukecü, hieko merü, mu hieko khrie di hieko pfhe ba zokecü la n pezie we. Tsiedo harei, n nuonuoko mia kichüki de, khutuonie rhupfü di, n kiu mezhie molo ba shi, kekrü kedikecü huo, chüwa rei, u mezhie molo ba mecie. No süko vashü tsütuo di no pushüte, süla u bu phrashüwa di u nou rükelie thejapie n nuonuoko tsüshücie. A Niepuu, siro thie themia kekra, thepethasa hau ha, mekapfülie di, thenu tsopfü phizhü, themia kekra, u rüguo, morokesuo, ze keselie rei, vo süko rei rüguolieketuo, puo kere ze kese ba. Süla Niepuu no, thie mhasi pie, n kepelemiako, phichü nhicu, peteko rei tsüshü di hieko bu, thenu mhasi, n kinu ngulie di, kechükenyü hau ha, hieko ze lhoutuota rei, süko therhielie kevi, kechükenyü hau geinu, talie kevi, therhiekelie, di se di sorho di, n zhapu chülieketuo la, no mhasi kesuo pie, n nuonuoko tsücie. N nuonuoko miapuorei bu pemo di, mhale mo di, mha kere, thepethasa hau ze kesewa di, kajütaketuo, chü molieketuo la, no thie hie rüna nu, phichü nhicu, miapuo bu kecü, rei rüchü kesa lashücie di, hieko mezhie moloya we. N kepelemia, chükecü pete bu, Niepuu, kesikele kesuo, n kinu ngulie di se, themiako petha, themiako ta-i tarholie di, themiako bu, lhou nei balie kevi, no ngumezhie di jashücie. Siro thie, Niepuu no n kehou pesekeshü, n dieliekevi hau, pie, kijü petso sünu di no pie, n kehou pelekeshü. Tsiedo harei, n dieliekevi süu se, themiako, mia kichüki depuo, n die rünyünyü di ba shikecüko, petso shüketuo la, tsiedo rei, n zhapu shüshütuo. Siro, n kepelemia kekra, u bau zhü, u kekhriemiako, khawa di vo, miapuo bu rei Jisu pelelietuo di, u kitikinu nu tuo praketa. N nuonuoko kekra vo di, kijü va kevo la ketso rütuo we. No japie süko kelhou gei shü di, mia bu süko kelhou ngu di, n sikelie, n pelekelie, n mengukelie, no japie n nuonuoko tsücie. Kijü nu, Niepuu n liethomia, pastormia, reverendmia, Niepuu thie n lietho chükezhü, evangelistmiako, preachersmiako, kelhou gei rei, no ja shü di, n nuonuoko kelhou geinu kijü bu n silie, n pfhülie, n penuo lalie, sidi thenu rülikelie, pie n nuonuoko tsücie. Siro Niepuu thie, themia ketsakechie, chü di hie rüna nu shierei, Nagamia kijü nu, ketsakechie chükecü rei, kekra ba. Derei Niepuu süko donu rei themia kekra, n za kilie si motakecü, n pelelie si mota zhükecü, rüpuo rüpfü vo di, u tsau chie tei nu, n meliewalie vikecü, kekra rei ze kese bakecü rei ngushü we, sishü we, süla no thie, japie phichümia chüketa, ketsakechiemiako, mia puo puo kecü melou nu, u khrüshü di u bu, u nunu, n pele lalie, mu n kepele se tha, n ki kevo chüliekevi, no japie, ketsakechiemiako rütsüshücie. Chü mu nyüliekecü geinu, themia kekra, Niepuu u kepele rei se thalie moketa tei rei nyi. Themia kekra, Niepuu u mezhieu le pezha thor tha di, no hieko khriekecüko le tsolie motakecü, sikecü rei nyi we. Derei huomia we, kechükenyü mha kere u ki kevor ki, tuosie meholie di, u mezhie melokeshü ki, no u khrieshü di u bu, sorho lakelie rei ba, süko la rei n pezie. Thie, huomia thucü, u mezhieko le pezha thor tha di, n pfhülie si mokecü, nyi ro, süko kepele rei, chü kemeti la süko tsücie. Hei, a Niepuu, n pezie we. Hieko mha kekra se n ki hieko mezhie molo morosuokecü ba we. Derei hieko puotei kecü haikecü puo nu, mha kekra se n ki chalieketuo rei le tsolie mo. Derei Niepuu, no hieko rükhrokeshüko si se, mu no süko si ba. Japie hieko tsü morokesuo no si ba süla, hieko ngumezhieketuo pele di, süko pie n dzie nu n peleshü we. Thie rei japie, hie rüna nu krüta chükecümiako peteko rei tsüshücie. Uko bu kesikele se di, hie ramia chatha, hie ramia taita rho, di hie ramia bu, Niepuu n theja nu, rüli bakecü, kezevi bakecü, shürho bakecü theja khapie, hie ramia rei tsücie. Hie Nagamia krüta chükeba, Niepuu hieko kepethau Neiphiu shierei, ciedo puo kelhou pie n dzie nu n pele lashüya. Niepuu no kesikele pie puo tsü di, puo bu hie themia, hie krütamiako taita rho pie, Niepuu, hie themia chathaliekevi, hie rüna rüguliekevi, chüliekevi n theja pie puo tsüshücie. Siro Niepuu hieko ciedo ha keze di n rüsuo voketuo nu, no japie, n ketho die phrüshüketuo rei tsüshü. Niepuu n ketho dieko phrükeshü ki, hieko bu süko le medo di, thie rei medoko silie, n kekuo silie, mu thepfu saliekevi, kekhruo theja pie n dieko geinu, hieko peteko rüchü lashücie. Siro Niepuu hieko nunu huoki puo morei u ki tha chüteya. Derei n ketshe tsaliko chükeshü ki rünyüshü ro, süko sü hieko ruopfü rünyie chülalie di hieko chü kethepfupie, hieko kenei chü pekrapie, n zhapu chülaliekecü la, ciedo tsali nu, n zhapu chüshüketuo hie nuonuoko kelhou mu uko zhapu rei pie n dzie nu n peleshü we. No uko chü pekuopie, uko metie nu, uko pfhe nu, kezivi nunu, hieko rüchü lashücie. Japie nuonuoko, huomia thenou tse tsa tuo mo ki shi, thenou rüli le shi mo tuo mo ki shi, süko bu rünyüshü di, thenou rülikelie, thenou kenei ngulakelie, n theja khashücie. N kituo rüra Niepuu Doctor Rükuovilie, Niepuu n die se kezashütuo. No puo kielie, no puo mhasi chü penyi pekra puo tsüshü. Puo bu thie n kehou thekieketuo n theja khashü. Themia kekra bu, Niepuu puo kinu mhasi kesü ngulieketuo, no n theja pie puo tsüshüte. Süla Niepuu ciedo rei no puo khrüshü, puo chü pekuoshü, puo bu n dieko se n die di, n nuonuoko chü kethepfushüliekevi, no japie puo tsüshücie. Baza kese pie shierei, hieko pie n dzie nu n peleshü. Hie nuonuoko thie mhanya mhara kevi, Niepuu, hakoa se di, n dieko, n thejako keyie pie, n nuonuoko tsüshü kebako kelhou la rei n pezie. Kesikele rei pie uko tsü, kenou rhekecü rei pie uko tsü, uko bu n lietho chükecü, u neikecü, haikecü theja rei pie uko tsücie. Hieko ciedo ler mhodzü nu, mia huoyo ler di keze kepekrokelie, n die rünyü keba, lukia ki n nuonuoko kelhou pete pie n dzie nu n peleshü, n bu japie, n nuonuoko peteko tsü ba zo nu di, kelakelie Nazaret Jisu Khrista za nu, a Niepuu Jihova n ki, mhako se di a mezhie moloshü we. Amen. Tsali khu 34, Tsali khu 34. Ukepenuopfü ketsikevi ketshe. A puotei pete nu Jihova tshetuo zotuo. Puo ketshe sü a tie nu tuo si zotuo. A ruopfü Jihova nunu puo mholie chütuo. Thenou kerünuoko süsü sidi u neituo. Hare, a ze Jihova chü pezhaliecie, sidi uko keze puo za chü kemeyie khe. A Jihova pfhü, ru puo a kecha kelashü, sidi a michie peteko nunu a kelalie. Puo meholie di zielie, siro nie zie mhakipuorei mengata molie. Mha kejü hau melieshü ru Jihova puo pfhe silie. Sidi puo mezhie peteko nunu puo kelashü. Jihova dielieu-e puo khrüpreiyakezhako khie mhohupfü ba di sümia kelashüya. Metha di Jihova vi tsü siliecie. Puo gei rüzhükeliemia thejakepfümia zo. Jihova preiliecie, puo kemesako puo preiyakezhamia tsopfhütalie lho. Losha nuonuoko rei tsopfhü di merüya, derei Jihova pfhüyakezhamia we tsopfhütalie lho. Vorlie, nhicuko, di a pfhe rünyüliecie, a Jihova khrüprei pie nieko pethashütuo. Nie supuoe kerhei menguya, mu teisozha kekra rhei ba di mha kevi ngunyüya ga? Mha kesuo nunu u me kekhalie, mu ketidzü kepu nunu u tie kekhalie. Kesuou nunu talie, di mha kevi chülie, nuneu pfhülie, süu huo zo volie. Jihova mhie kemiathomia gei baya, mu puo nie süko pfhe rünyü baya zo. Jihova zie mha kesuo kechümia petsu baya, uko kerükra bu kijü nu ba mota ketuo la. Kemiathomia kekhruocha keshü ki Jihova silieya, sidi u mezhie peteko nunu u kelashüya. Jihovae u melou bietse bietsa keshümia penuo baya, sidi thedzü zi ketuoko kelashüya. Kemiathomia rei kemezhiekecü kraphi, derei Jihovae süko pete nunu puo kelashüya zo. Puoe uko ruko pete pekrushüya, süko puorei tse tsalie lho. Kesuoue kerüzhüko gei kesia se vorshüya, mu kemiathoko metsü kezhamia pejotuo. Jihovae puo kituoko kelalieya, puo rüzhükeliemia puorei bu jotalie lho. Teisozhako pete vota zhie, Niepuu a chü pekuoshüzhie zo. A bu mhasiko pele di lhounyü, kemichie mu a nu kenyücü. Puo kekhrie mecü kekuo keliecü, teisozha Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Chiliko 34 die 8 nu metha di Jihova vi tsü siliecie, ketholeshü kephrü phrüpie uko ze kezashü. Chiliko leshü thukeshü kediu David, puo themiako bu Ukepenuopfü kekuo uthuo methashü di, vi kecü, u nei kecü, zha kecü, kuo kecü, puo kevi hau no mu a metha di siliecie, methashücie kecü se puo themiako ki pu mu thu se tuo kecü, uko hanu Ukepenuopfü die kepushünyü. Uko kerüsuo puo kenie voketa teiki, Ukepenuopfü pfhe sikecü, uko kijü nu mha pfhe kekra siya, mha kekra u rüchü baya. Mu Ukepenuopfü pfhe si tuoliekecü kerüchüshü. Tsiedo uko keze di, Ukepenuopfü ze kesekecü, Ukepenuopfü kevi kekuo methakecü, Ukepenuopfü a neilie, Ukepenuopfü kekhrie vilie, puo dietholie, miatholie kecü, u kelhou nu, Christian mia chükecü, puo shijimia chükecü, sü uthuo u geinu metha di silie vikecü, ketholeshü nu uko chathashükecü, uko keze di kepushünyü. No mu a, kikemhie di Ukepenuopfü kekhrie hailie kecü pulie vituo ga? Ukepenuopfü vi kecü ketholeshü sü pu se tuo. Ukepenuopfü kezha kevi kemiatho rübei thu se tuo. No mu a thie, kikemhie di, u kelhou nu Ukepenuopfü vi kecü, Ukepenuopfü miatho kecü, puo zha kecü, kuo kecü, kikemhie di n kelhou nu, no Jisu pele di lhoukecü, Jisu shijimia chü di lhoukecü hau nu, no pushüliekevi, no n testimony n kelhou zhapu khashüliekevi, no kikemhie di pulie vituo ga? Morei no kikemhie di sü methashü ga? Morei no Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie hau methashükecü, morei ngushükecü, kedipuo teiki puo ga kecü, uko bu uko shie petie votuo kecü shie, morei uko bu uko leshüda puo chüpie ba di thutuo kecü shie, morei u kekhriemia puo ze di Ukepenuopfü kevi kekuo, a Niepuu peleya mu a puo ze kese bate, a puo kekhrie metha bate kecü hau keputuo liro, kikemhie di uko keputuo ga? Ukepenuopfü kikemhie kecü, Ukepenuopfü kemiatho, kedietho, kevi, kikemhie kecü, a kelhou nu, mu n kelhou nu, uko kikemhie di sü se partuo ga? David pushükecü, Ukepenuopfü vikecü metha di siliecie. Uko metha di silie mo, uko mia methashü di situokecü puo se di, sü se di u vie kemhie di, u nei tuo di, morei Khristamia kelhou nu sü mia shipie di lhoutuo ga, uko ketsoshü khe. Theology phrü vokecü nu, Ukepenuopfü rükriethor ikecü puo, mu Ukepenuopfü rünuocü di themia ze lhoukecü, divine transcendence morei divine immanence. Ukepenuopfü rükriethor kecü la puo themia ze di lhoulie kenjü. Ukepenuopfü zhathor, vithor, kuothor, süla puo mhakipuo nu rei cü themia donu lhoulie kenjü. Themia bu puo silie kenjü. Puo themia ze di keperolie kenjü ikecü puo, mia kro puo sikecü kro puo puya. Kekreikro puo pusashükecü mu, Ukepenuopfü themia donu ba, Ukepenuopfü sü uko mhie zo, uko ze di lhou ba, uko ze di puo chü di lhou ba. Mu Ukepenuopfü sü mha kekrei puo kemhie di uko rükriethor takecü la puo ngulie kenjü takecü si mo, Ukepenuopfü uko donu ba, uko ze ba, Christian theology hai subject hau nu haikecü kro puo phrüya. Themia u kele kekreikecü hai di thusi tuokecü. Mu hanie kenienie rei ketho zo. Ukepenuopfü rükriethor, zhathor, vithor, kekuothor Kepenuopfü zo. Puo tuoikecü Kepenuopfü puorei tuo mo. Mu ketho Ukepenuopfü rünuocü themia donu themia ze di lhou zo. Ukepenuopfü puo kezha, puo kedi, puo kekuo, hako puo chüpfü zo rei, puo rünuocü themia ze lhoukecü, themia ze di puo chü di lhoukecü, themia donu lhoukecü, themia chü di kijü nu cükecü. Uko Johan kerieu puo nu, sietsenu dieu tuo zo, mu dieu Ukepenuopfü zo. Mu die sü Jisu Khrista geinu jükecü, themia ze lhoukecü, themia donu lhoukecü, Ukepenuopfü sünu uko puo ngulie. Mu Ukepenuopfü themia kropuo pukecü, mhakipuo nu Ukepenuopfü ze keperolie kenjülie, puo rükriethorkecü la, idi pu, puo rükriethor di puo puo chü kerünuopie puo thie uko donu bate. Emmanuel, Ukepenuopfü u ze bate. Ukepenuopfü u donu bate. Thie uko, Ukepenuopfü u donu bakecü hau, thie puo kevi. David we uko bu hau metha di silie nukecü. Uko bu uko kelhou nunu sü uthuo, Jisu pele di lhoukecü, Ukepenuopfü shijimia chü di lhoukecü, uthuo methashü di sü u geinu, ei vilie ha, u neilie ha, hau chükezhülie ha, hau phrükezhülie ha, hau puo pu bakecü hau mha kevilie ha kecü, uthuo u kelhou nu sü metha di siliecie kecü puo se di kepelemiako chatha mu themiako thupie themiako tsükeshü ngulie. Kediu David puo themiako bu Kepenuopfü kevi hau chiliko khu sere die. Verse 8 nu, metha di silie nu di pushükecü. Puo hau thushükecü teiki puo kelhou, puo kelhou kho di puo zhü gei ba zo mo. Puo kepele kelhou morei puo haidi thithie kelhou hau nu puo puo zhü gei ba zo mo. Puo hau thukeshü teiki puo teicie 24, 25 merhi ki ba si. Mu puo kelhou kemichie nu bakecü la. Saul puo dukhriwa tuo di puo kelhou pfhü di puo bu ta rüshü mehimezhie tuokecü teiki puo hau metha di Ukepenuopfü kekuo, puo vikecü siliecie, puo hau thushü. Metha di, O taste and see that the Lord is good. Metha di Ukepenuopfü vicü siliecie. Ibrimia die nu hau ta'am. Mu ketholeshü kewe hau nu thakie puo, Israelmiako nhacha nu tuokecü teiki Ukepenuopfü manna khashü. Mu uko sü pielie di cüshü. Sü haidi chüpie cüshükecü sü puo pu ba. Derei David pu bakecü hau we haidi chüpie cükeshü mo di, puoe uko bu, uko sixth sense iya. Uko sense sako, u sense bakecü hau geinu, Ukepenuopfü kevi metha di siliecie kecü pu bakecü. Mu u ngo sekecü, ketholeshü va chakecü haidi pu, u ngo sekecü puo tse metha, Ukepenuopfü kekuo hau, uko bu uko sense nu hau silie di, mha puo chücükeshü kemhie. Chüpie uko menu chüshü ro kekhro kemu, cükevi cükesuo silie kezha tuoi. Uko bu uko sense hau nunu, Ukepenuopfü taste, Ukepenuopfü kevi kekuo, metha di silie vikecü, chükeshü, u ngo thorliekecü, shikecü puo pu. Mu kediu David hau uko bu metha di siliecie kecü hau, mia kro puoe pukecü, va ketholeshü va chaya kezha kro puo pukecü, puo uko bu haizo di, chütsüyakezha kemhie di, chütsü di sü, uthuo zo tsü, sü sidi, metha di siliecie idi, sidi pu reiya. Di puo pu bakecü tse metha, haidi, mha puo chüpie u mevakecü kiki rei, u sense nu, sü siliekecü. Uko u sixth sense iya, kengu nu, kerünyü nu, thengukeshü nu, biekeshü nu. Uko bu hakemhie di uko bu silie morosuokecü, Ukepenuopfü kevi siliecie kecü, pu bakecü sü ngulie. Yahweh, Jihovae vi. Sikecü la hau puo kevi nieko thuo metha di sishücie. U nei se di vilie, tsü vilie. Mu Ketholeshü nu mepfhi dzü rei se di tsükevi puo kemhie di mha methakecü sü pu. Mu hau nu metha di silie. Mu Ukepenuopfü kevi metha di sikeliemia theja kepfüthomia zo. Morei Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie pfhüliekezhamia theja kepfüthomia zo. Metha di Jihova vi tsü siliecie, puo gei rüzhükeliemia theja kepfütho. Theja kepfütho hau Ibrimia die nu, blessed hau tse metha, iser, iser mu hau tse metha, u nei se bakecü, u nou mese bakecü, u nou mehe bakecü. U kepele la nu u nei bakecü, Yahweh Jihova gei u nei bakecü. Mu hau verse hanie kevi kenyünie chü kesashü tse metha. Metha di, sü u sense nunu sü, u chü u mo geinu, sü u kele geinu, sü silie. Puo kevi, puo kemu sü silie. Sidi sü geinu u nei baliecie. U nou nu baliecie kecü, pu bakecü sü ngulie. Mu uko rükra kesa lashü khe, David hau thukeshü ki, puo puo kelhou nu, puo chü puo mo kelhou nu zoe kerüli tuo mo zo. Kerüli tuo mo tho zo. Derei puo kepelemia, Jisu, Kepenuopfü kepelemiako bu metha di siliecie kecü. Uko themia kekra thedze rei kepuya, themia rei ze keseya. Kepele kevimia, u kepele nu u nei tuota kecümia. Mha ketsopfü kere ze kese zhü shierei. Kesia zhü nu zhü shierei, u nei bakecü, u nou nu bakecü, u kepele nu u nei bakecü, uko shikecü, dze pu mu, rünyüya. Uko hau, Tsaliko leshü khu 34 hau, David hau thukeshü ki, vo di Samuel kerieu 18, hake nu mehoshü tse metha. Puo tatuo kecü. Puo kediu mhodzü nu, David, kediu Saul mhodzü nunu tatuo kecü sü thedze süko ngulietuo. Mu kediu Saul puo dukhriwa tuo bata kecü la puo sü tarüshütuo kecü. Mu kediu Saul we, Ukepenuopfü thuo puo kenhie pie puo bu Israelmia kedi kerietho puo chü zo. Derei puo Ukepenuopfü die ze nu ba mota kecü la, Ukepenuopfü puo geinu puo kedi sü chüwata di, japie David tsüwata kecü, puo bu kedi chütuo di puo kenhiewata kecü. David we Saul mhodzü nu, Ketholeshü nu pushü kecü Saul nya vor kecü teiki, David kerheiroi puo vowa tuotaya kecü, morei David sela morosuotaya kecü, uko Ketholeshü nu ngulie. David we haikecü tei puo nu bakecü teiki, Saul nuou Jonathan, puo khrietho kevitho-u thuo puo khruohishü di, puo yashü di, puo rügushü di, puo bu tarüshükelie. Puo bu kediu nupfhü nunu taliekecü ngulie. Mu ker di Samuel kerieu 21 nu, Samuel kerieu 21 nu, David we Ahimelek, zievo ki vor. Di puo tatuo kecü ki zievo ki vor kecü teiki, zievo rei David ngukeshü teiki, peta zo kecü pushü, thuse tuo. Kekreilamonyü David we puo rübei tuo. Mu David kelhou mehokeshü ki David we Saul kepenuothomia puo. Sikecü la David we ci zo di vor tuo kecü, morei puo puo rübei ci vorketuo, sü puo zho mo. Puoe puo chüpahi puo ze se tuo kecü mese, morei puo vokecü mhodzü dilie voketa mese, derei puo ci zo di vokecü teiki, hau rei puo kede thewata si. Derei puo ketsokeshü ki David we puo pu thedzeu pu kegie di, a kediu mhatho, kepekhrei mhatho puo nu tuolie. Mu puo a bu mia puo rei ki pu hie nu kecü, se a ki pulie, sikecü la, a kedipuo la n ki vor shikecü, a pulie lho. Derei no kecü kekrei huo ba mo me ga di, puo nie kerüchü. Mu Ahimelek, zievo puo ketso di, siro n chüpahiko kirapuo ba, chüpahi kevithoko n ze tuoye, uko kirapuo ba, uko cha la nu mha kipuo balie. A kecü kekrei se vo di hieko tsü morosuotelie idi pu. Mu puoe puo ki pushü kecü, kecü kekreie niekhrüda ba mote, derei zievo la chü kemesapie bakecü sü rübei zote, derei sü pieliecie di khapie puo tsüshü. Jisu rei puo Farisiko ze kerüchü kecü tei puo nu, hau se di puo dze chü. Hako Ahimelek, zievo hau khapie David tsüshü kecü teiki puo thezho va chüwate, derei David kelashülieketuo la. Mu sükemhie di Jisu rei sükemhie kecü puo, Sabat nhie Jisu mhatho kevi chükeshü la, Farisiko puo petsu share kecü teiki puo hau khapie uko die kelashü kecü uko sürei ngulie. David we puo Ahimelek zievo unie kerüchü bakecü teiki puo niekhrüdako piekelie ki, puo Ahimelek ki puo kethedo di tuotakecü, hau ki pu motakecü la, puo di siro ziecha rüngu huo ba di a bu seliekevi huo ba mo me ga idi pu. Kekreilamonyü puo ziecha chakecü teiki, kekreilamonyü unie kerüchü bakecü teiki, Saul kepenuotho puoe vor di sünu thechüshü ki ba si, mu puo sü ngukeshü ki puo keritakecü, puo a petsu share liro a mhapuorei se tuo me jitho ze. Sikecü la puoe hau kethedokecü puo nunu hau ki cha si, mu hau thiedzü no Ukepenuopfü n khruohishü di Goliath dukhrikelie teiki, puo ngu ba mu no sü pielie rei vi di sü khapie puo tsüshü, mu puo sü pielie puo si di lata. Uko hanu mehoke Uko hanu mehokeshü teiki, Samuel kerieu, 22 nu, hake ha meho lashükecü teiki, kediu Saul kepenuotho themia hau vor di David mu siedzekesiu unie, zievo unie kerüchü bakecü pfheu si di, se vo pushüwata. Mu süla kediu Saul-e puo nei mo di puo vo di, khunhie puo va chü di, zievo memia 85 dukhrikewa sü dze thu se tuokecü ngulie. Mu David we hako pete puo pie chü batakecü, latsa puo puo michie di tatuo. Latsa puo puo kerhürü kelalietuo di, Saul nu pfhü nunu puo sü therhielietuo di puo ta mehumezhietuo. Kekreitsa puo themia hako dukhrikewa a la te mu idi puo pie re pie mha puo chütuo. Kekreitsa puo kelhou meho zhü tse metha puo, vo di Philistines miako kedi puo ze kesekecü teiki puo, süe Saul dze pu, David dze pu za keshü ki, puo kerei ta di kenya do chü di sü mhodzü nu sü bu puo ketsewakecü, sükemhiekecü, hako pete puo pie chü se tuokecü teiki, puo nou kemezhie, puo nou kehoukeruo chütuotakecü teiki, puo hau thushükecü ngulie. Metha di Jihova vikecü siliecie, ikecü puo ketho di hau thu se tuokecü ngulie. Uko khusokhu die a uko phrüshütuo. A Jihova pfhü ru puo a kecha kelashü sidi a michie pete nunu a kelalie. Puo meholie di zielie, sitse nie zie mhakipuorei mengata molietuo. Ukepenuopfü meholie, Ukepenuopfü kezieu meholie, Ukepenuopfü gei thalie tse metha, u neilietuo kecü, mhakipuo nu rei thenga chüta lho kecü, puo hako thu se tuokecü, mu hako thushükecü teiki puo kelhou, uko cie kepukeshü kemhie, rüpie rüloikecü kelhou puo nu tuokecü sü ngulie. Verse 18 nu, Ukepenuopfü u nou tse cha bakecüko penuo bayakecü, uko tsü rei ngulie. Mu David we puo nou tse cha tuokecü, kehoukeruo puo cha mezhie puo süsü tuokecü, mha pete mehokeshü teiki, a lhie rei lietuo mo mesi hakecü, sikecü tha puo nu tuokecü teiki, Ukepenuopfü ze kerüchükecü, thu se tuokecü, uko tsüko ngulie. Ketholeshü uko ki pu mu puya, u nou tse cha tuokecü, morei u nou rünuo di Ukepenuopfü pfhü bayakezhamia, Ukepenuopfü kekhrie mengu, Ukepenuopfü ngukemezhie pfhü tuoyakezhamia, Ukepenuopfü ruopfü süko penuo bayakecü, süko ze bayakecü, uko ngulie. Ketholeshü Kesau nu Jisu mu Samaritan miapfü puo unie kesekecü rei uko tsü nu rei ngulie. Unie kerüchü bakecü, kerüchü vokecü teiki Jisu hapfü dzeko hie la se parshüta. Mu hapfü rei chazou-e puo tuotuo mecie, derei thenue mesi se tuo mecie. Puo nou kemezhie phi tuo mecie, puo nou puo pejo se tuo mecie, puo nou tse cha tuo mecie. Puo Jisu ze kerüchü ba di, Jisu kekuo sü, puo rüchü, puo chatha, puo nou kemvü tupfü, vo di, zhapu chütakecü. Ketholeshü nu thu se tuokecü, zhapu kevithopfü puo, evangelist pfü puo chütakecü, uko sü ngulie. Mu puo hau, puo kenei hau mehokeshü teiki, Chiliko leshü sere die thetha nu, metha di Jihova vi cü siliecie. U sense nunu sü siliekecü, u geinu sü, u chü u mo geinu sü, Ukepenuopfü kevi si ngu parkecü. Mu sü puo kevi sü sikelie ki, puo theja u neitayakecü, u nou mvü partayakecü, sü thenu hapfü gei parkecü, uko sü ngulie. Mu sü puo kelhou gei parkecü teiki, puo ci zo di zi balie kenjütakecü, puo nou mvü chü se chü partakecü, uko sü ngulie. Ukepenuopfü puo themia rüchü themia ze di lhouya. Ukepenuopfü puo mhanya puo machine puo robot puo mo. Ukepenuopfü themia kele puo concept, morei doctrine puo sü mo. Ukepenuopfü kerhei Kepenuopfü mu puo themia ze di kepero, themia rüchü, themia chatha, mu themia khruohiya. Puo uko ze kepekrokecü sü mengu, puo uko bu, puo kevi sikecü, puo metha di, puo kezha keviko si di, puo ze di kepenuo di lhoukecü sü puo medo, mu puo sü uko gei sü mengukecü la, puo nuo Jisu Khrista ketsepie themia tsüshükecü uko sü ngulie. Ukepenuopfü puo uko bu penuo kesakelie ki, vite, tsüshie n thuo vo di n kelhou lhoulie, n thuo chülie keviko nu chülie, n thuo ci zo di n kese, morei n thuo n rüguo se shierlie. Themia puo chülie idi uko kha pemo sü mo. Puo uko Jisu pelekelie ki, uko penuo kesakelie ki, puo uko bu puo nuonuo nuotho chülie. Puo uko bu puo nuonuo nuotho chükelie ze di, puo uko ze keperokecü, uko rüchükecü, uko khruohi, uko chatha tuoyakecü, uko Kemesa Ruopfü, uko heshü di, uko bu, Ukepenuopfü rei mengukelie, süko sedelieyakezha, uko sü Ketholeshü nu ngulie. Ukepenuopfü sikelie, morei Ukepenuopfü kevi methashükecü, u kevi nu, u kelhou nu, Ukepenuopfü kevi kekuo kezha, hako sikelie program nunu ya mo. Mha puo program puo chü pevi se pie bakecü nunu lie lho. Leshüda puo phrü se bakecü sü nunu lie lho. Morei puo method puo ba di, cilier ciliyakecü. Kenie mu kenie ro die chülieya, ikecü sükemhie kecü nunu uko, Ukepenuopfü ze di keperolie lho. Ukepenuopfü ze di keperolieketuoe, a mu no, Ukepenuopfü ze di keperokecü, puo mu puo chükecü, Ukepenuopfü ze di sü kerüchükecü. Uko voketa kehoupuo nu kepukelie, Ukepenuopfü pfhe silieketuoe Ketholeshü nu. Ukepenuopfü kevi metha di silalieketuo rei, sü rei Ketholeshü hau nunu zo, mha kekrei puo nunu rei sü chülalieketuo ba mo. Uko thie Ukepenuopfü kevi hau metha di silie motakecü shie. Uko Khristamia chü uko nietatuo. Uko thezho bu uko kekha se tuotatuo. Uko Khristamia chükecü sü nu, puotei kevi ki Khristamia chü, u dzü kezie ki Khristamia chü. Uko u nou keme, u nou kemehü sü ba motatuo. Kekreilamonyü uko Ukepenuopfü kevi sü metha di, teisonhie u kelhou nu sü methakecü sü ba motakecü la. Ukepenuopfü ze di Ukepenuopfü geinu u nei bakecü, memialie bakecü sü ba motakecü la. Ketholeshü kewe nu mehoshü liro, Ukepenuopfü Mosa ze di mhachü, Mosa bu teisonhie puo geinu, puo ze mhachükecü nu, puo ze geinu mha kekra ngulie, mha puo kekuo ngulie, puo puo ze tuokecü silie. Sütuoi David rei sükemhie kecü silie di thushü. Ketholeshü kesau nu Paul rei Ukepenuopfü ze kese, puo Damaska cha nu kieshükecü ki puo ze kese. Mu thie uko Ukepenuopfü ze kesekecü hau, hakemhie tuo molie vi zo. Mi puo uko mhodzü nu tuo krapfü ba di Ukepenuopfü uko rüchü molie vi zo. Morei kezie puo cü uko vashü di, uko mhi mha ngu mote ru, uko rüchükeshü, Paul rüchükeshü mhie molie vi zo. Derei Ukepenuopfü thie, uko sense nu uko rüchü bakecü, mu süe uko bu uko kelhou gei sü silie vikecü. Mu David we sü metha di sü siliecie, n kelhou geinu n thuo sü siliecie kecü, Ukepenuopfü kevi kekuo, sü uko bu silie vikecü Ukepenuopfü ja shütakecü uko sü ngulie. Ukepenuopfü kevi sikecü, morei Ukepenuopfü kekuo u kelhou nu methakecü, miracle puo nunu rübei mo. U ngo mhatho puo chükeshü, morei prophecy, siedzekesi gei pukelie, morei pfhenei nunu pukelie, morei mhanyi liekecü, morei sorho se bakecü la, süla nu mo di Ukepenuopfü ze kepero, morei Ukepenuopfü kevi la, morei Ukepenuopfü kevi metha di sü batekecü süko nu shirübei zo mo. Morei sütuoi Ukepenuopfü kekuo kevi methakecü, kechü kenyü chükelie kinu rübei zo mo. Morei kejü ketsopfü ze kese di, mehie mezhie u dzü kezi chükecü, keshü kejü ze kesekecü, tse cha di u kelhou kehou keruo chü votakecü, u mia kesuo chü votakecü, chakhado phi re setakecü, morei example chütuo batakecü teiki nu rübei Ukepenuopfü ze keseketuo, Ukepenuopfü sü u kelhou nu experience chüketuo. Morei kisükiya puo vorta ro sü ze nu Ukepenuopfü ze di, Ukepenuopfü kekuo chatha sü experience chü di puo chatha pfhütuo kecü. Hakemhie kecü nunu rübei Ukepenuopfü kekuo si zolie lho. Mu Ukepenuopfü kekuo hako geinu morei Ukepenuopfü themia ze keperokecü, haikecü nunu rübei zo mo. Uko Ukepenuopfü ze keperokecü, morei experiencing God. Ukepenuopfü kevi methakecü, Ukepenuopfü kevi u kelhou nu sikecü, hau chütuokecü, hau pfhüshükecü teiki, uko Ukepenuopfü kediu chü ma shikecü sü pfhü mo di, uko mhatho se vor re di, Ukepenuopfü teshüpie u mhatho nu chü di, sü ze nu Ukepenuopfü pfhütuokecü, Ukepenuopfü mehotuokecü, uko sü siteya. Derei sü nunu mo, uko Ukepenuopfü kekuo mhatho siketuoe, puo mhatho pfhücie, puo kira puo mele ba shi sünu vocie, mu sü tse metha u kelhou nu bakecü, mu u kelhou nu bakecü tuoi, n siezanuo kelhou nu ba, n khe nu keba, n nuonuo kikru nu, mia pete kelhou nu bakecü uko sü ngulietuo. Ukepenuopfü ze di keperokecü, puo kevi metha di siliecie ikecü, hau we relationship, relational. Keperokecü, kekupfü bakecü, kekhepfü bakecü, Ukepenuopfü ze di keku, kekhepfü bakecü. Morei, uko thakie puo, siezedzürie chü ro, thezie nunu puo krü puo nuo sü chüya. Kisükiya nunu rei themia, u thenuo thepfu chü di kepekro di sü nunu siezedzürie chüya. Morei u kele u emotions nunu rei, hakemhie di relationship we develop chü, relationship we baya. Mu sütuoi Ukepenuopfü ze keperokecü sü rei, uko relationship. Uko bu uko ze di Ukepenuopfü methakecü, puo kevi siliekevi. Sü uko geinu silie vikecü, puo chüshükecü, khashükecü, uko sü ngulie. Thakie puo uko dzie gia liro sü, uko sixth sense we uko ki pukecü, giate, chüte. Mu kechü sü ba motakecü, puo kemichie ba thorkecü. Süla Ukepenuopfü themia rüchüshükecü, haikecü nunu themia rüchüshüya si. Kediu David we süla pu sashükecü, kelakelie kenei rei se di a tsücie kecü puo Ukepenuopfü ki cha. Kelakelie kekuo rei se di a tsücie kecü puo Ukepenuopfü ki cha. Thie uko kepelemia chükecü, kelakelie kenei rei uko vie chüzhü. Uko kelakelie kekuo rei Jisu geinu uko sü rei methalie vite. Ukepenuopfü thie uko bu kengu nu rei sü puo ze kepekrolie vikecü, rünyükeshü nu rei, uko bu thengukeshü nu rei, morei biekeshü nu rei, uko bu uko geinu sü Ukepenuopfü ze di keperolie vikecü. Uko geinu sidi Ukepenuopfü vikecü silie vikecü, puo metha di silie vikecü, sü hai zo di chütsü mo di, va puo chükeshü mo di, teisonhie puo ze keperokecü, kepekrokecü, Ukepenuopfü thie puo nuo Jisu Khrista geinu cha khrüpie uko tsüshüte, chütsipie uko tsüshüte. No mu thie a, uko Ukepenuopfü kekhrie, Ukepenuopfü kevi kezha hau u kelhou nu kikemhie di si mu nguya ga, uko thie uko ketso kesashü di, silie mo liro uko Ukepenuopfü pfhü khe, Ukepenuopfü kevi kekuo si di u nei tuoya liro, kethezie se puo tsü khe, u kelhou nu u kenei sü bu rei mia kenei rei chülie khe, se di mia la rei theja rei chülie khe. A kecha puo chülie di uko thela chütuo. Kekhrie kemesa Niepuu, nuo Jisu Khrista la n pezie we. Nuo Jisu Khrista geinu no thie chütsipie hieko tsüshükecü, hieko bu n kemesa Ruopfü chatha nunu thie no hieko ze bakecü, hieko kelhou geinu Niepuu n kevi kekuo silie vikecü. David n ketuo puzhükecü tuoi, metha di siliecie kecü pukeshü tuoi, hieko bu rei thie Niepuu metha di silie vikecü no hieko chatha hieko khruohishücie. Hieko bu thie Niepuu, hieko thuo, hieko ya kenei theja ngulie vikecü no khapie hieko tsüshüte. No Niepuu thie hieko pete bu thie kepelemia chükecü hau nu, thetho chü di Niepuu, n kevi si, n kevi metha di n kepelemia chü phrecie. A Niepuu, tsiedo hieko kelhou, hieko kerüsuo, hako chükelie la kethezie khapie n tsü di, kelakelie Jisu Khrista za nu n ki kerüsuo, n ki kekhruohi mu theja chaya we. Amen.